Ma wal axka ayach anciano ach b'ay iglesia, ma wal axka ayach tol chach mulnaj yin yet komam Dios. Ay jun k'ualoq allay ayon: Buen siervo fiel, en lo poco has sido fiel, pero en lo mucho te pondré, entra al gozo de tu Señor. Hermanos, a jun tu' miman yelapnoq. Pero ay k'apax maktxel xin, k'am chi mulnaji. Tok'al chi cha' kan ek' junoq mulnajil, tok'al chi cha' kan ek' junoq opiso, tok'al chi cha' kan ek' junoq tzetal ch'allay yunej, kax k'am chi watx'nej. A jun tu' ayoktoq b'ay versículo 24, b'ay max awtelay k'apax naq max aq'lay jun talento yet. A naq ti' b'ian maj mulnaj naq, tok'al max muq naq stalento, stumin, max aq'lay yuj komam Dios. Ahora, hermanos, ch'aq'lay privilegio ayon yet chon mulnaj yetoq. Hermano pastor, tinani' slajwi kan scarrera, palta ch'el pax kan lenaj swayan yetoq cham Jajawil b'ay satkan. Pero a komam Dios hoq kolwaj heyetoq familia. Y entonces, yet ch'ok kantoq, yet k'amto chon txajli, yet hoq ok pax kantoq smimanil. K'am junxa kotz'aqil más yin ministerio, pero chon tzaloj k'apaxoq yujtol ch'apni pax jun jet chekb'ejal yetoq komam Dios b'ay satkan. Y a jun tu' kotzalojk'ulal, ex wuxhtaq k'al ex wanab', ex familia. Axka yalon cham apóstol San Pablo: Para mí el vivir es Cristo, xhi cham, y el morir es ganancia, xhi cham apóstol San Pablo. Kob'itnej jun coro, xhi: Y si vivimos, para él vivimos. Y si vivimos, para él vivimos. Y si morimos, para él morimos. Sea que vivamos o que muramos, somos del Señor. Somos del Señor. Txajlojoneq ex wuxhtaq k'al ex wanab'. Vamos a orar antes de que este cuerpo entre al lugar donde va a quedar. Txajlojoneq ex hermanos. Mamin ach komam ach ko Dios. Bendito Dios. Masanil komimanil ayon anima on ti' yet chon wayaj b'ay yul yib'an q'inal ti'. Aton b'ay jun lugar ti' chi jay kan ok masanil ach komam ach ko Dios. En el nombre de Jesús. Pero a yet chon wayaj b'ay yul yib'an q'inal ti', ch'el pax kan lenaj kowayan b'ay satkan, b'ay jun lugar b'ay k'amxa yailal, b'ay jun lugar b'ay k'amxa etnejk'ulal, b'ay jun lugar k'amxa kusk'ulalil ib'il ok yuj, b'ay jun lugar tol asan xanej tzalojk'ulal ay yujtol yajawach b'ay tu' mamin. Mamin, hermano pastor, mayal hetoq b'ay ha presencia desde yet ewi. Asan chi koq'an ayach mamin yuj familia. Yo sé, Padre Santo, que para la familia no es nada fácil. Es un pesar, es un gran tristeza para la familia, pero confiamos en ti, mi Dios, que a través de tu Santo Espíritu le vas a dar consuelo a toda la familia doliente. Mamin, chi koq'an ha yaxilal xin yib'an familia, tol ayach ti' mamin, cha miman k'ulnej kan heb' yetoq yipalil ha Santo Espíritu. Dentro del corazón de cada familia hay un vacío. Pero ese vacío, Padre Santo, tú lo vas a llenar ese vacío con el poder de tu Santo Espíritu. Padre, chi koq'an kan ha yaxilal xin, chi koq'an kan ha watx'k'ulalil yib'an masanil familia, yet watx' axka tu' mamin, ayach hoq aq' stek'anil heb', ayach hoq hach kolwaj yetoq heb', axa pax smimanil hermano kamom pastor Fernando, aton kayti' chi kan kan xin, pero yet jun k'ual yet hoq jay Cristo ul yi'on aj siglesia, hoq iktzonelay pax aj jun wuxhtaq ti' b'ay jun lugar ti' Dios. Cha kan ab'enal yul ha q'ab' kax koq'anon kan ha yaxilal yib'an familia, koq'anon kan ha kolwal yetoq heb', yin sb'i Cristo Jesús. Amén. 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 Yunoqab' xin hermanos, tinani tiempo para que alay oktoq smimanil hermano pastor b'ay hoq kan kan smimanil, ex wuxhtaq k'al ex wanab'.